Ҳаҭыр зқәу Римма Виҭелиԥҳа, акыр иаԥсоу бзыԥаа, аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ари даараӡа хҭыс ду, хҭыс бзиоуп, избан акәзар, ари аус зызку абиԥарақәа реиҵааӡара аус, гәалаҟазаара, гәамч аизырҳара аусуп. Иахьатәи амш схы иархәаны аԥхьаӡа инаргыланы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп арҵаҩратә еилазаара, абиԥара ҿыц еиҵазааӡо, Иахьа ҳара иҳамоу адоуҳа, акультура, ашьаҭа мырӡкәа иаазго, ҳажәлар еиқәырханы иаазго, сгәы иаанагоит, арҵаҩцәа рџьабаа даара иҳаракуп ҳәа. Убри аџьабаа пату ақәҵашьа иақәшәааит игылараны иҟоу, игылоу, ишәыҵагылоу абиԥара ҿыцқәа. Иахьатәи ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара азҵаара рҿы даара ирацәоуп еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, аха убри зегьы хьаас имҵакәа, араион ахадара иахьа инарыгӡо, абиԥарақәа реиҵааӡара аус рзы иахьа ҳаиқәнаршәеит. Ижәбоит, ари азал ҿыцла аиҭашьақәыргылара акәымкәа, ҿыцла иргылоуп. Ас еиԥш иҟоу аспорт залқәа Аԥсны хыҵнаҵааӡо даара имаҷуп. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ас еиԥш аус назыгӡаз, изыдызкылаз, администрациа аиҳабыра, знапы алакыз зегьы. Иахьа абри ззыҟаҵоу аҿар ирзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиара ҿыцқәа, аманшәалара, аизҳазыӷьара. Иҟалааит убас аԥсҭазаараҟны шәара шәнапы злашәкуа аусқәа зегьы аихьӡара дуқәа адҵа. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит, ҭабуп. Нас, ашкол шәгәаԥхо? Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, аҵара мшәҵааит, шәнапы злашәкуа зегьы ибзианы ишәԥыло Анцәа иҟаиҵааит. Зегьы иреиӷьу арҵаҩцәа шәымоуп, арҵаҩцәа шәырзыӡырҩла, шәанацәа, шәабацәа шәырзыӡырҩла, агәра ганы сыҟоуп, шәара даара шәуаа бзианы, аԥышәа ду змоу шәакәны, Аԥсны амаҵ азызуша шәакәны шәшыҟало. Ақәҿиара дуқәа, аизҳазыӷьара. Ашкол еиӷьу аамҭа дунеихаангьы иҟамлацт, аамҭала уи еилышәкаауан. Абас даҽа лшарак ҳаманы ҳаҟазар, аԥсҭазаараҟны ашкол ашҟа агьежьра, иахьа сымхәыцкәа сгьежьуан ашкол ашҟа. Ԥшӡала, ақәҿиара дуқәа, шәара шәџьабаа мыӡааит, шәџьабаа ахәыҷқәа, абиԥара ҿыц реиҵааӡаразы иҟашәҵо бзабааны ишәԥылааит, бзиара шәықәсааит. Ҭабуп, ҭабуп даараӡа.